Na hukum ne Allah. Ba na wuang wia hanggang una tau la pinu tana. Parihing namba da pajia ya i Miri. Jadi ka ba wana. Hundi na li panamu. Hundi na li pambuhang. Mata ke marangga riki matang pahai tau la pinu tana wa. Ya ya kaduna. Mata lu la pinu tana ni manya wandi akatu. Ni manya hamatuna ka hada ni pakamang. Jadi hi wana i Allah. Mutu manggang wa ri anjawilak. Manggang wa ambu na kuaha kau na paramana i Hetang i Kambalik ba wana. Jaka nda tamandung muda ba na kaduna iru na nda hamatuna ka pakamang. Jaka nda ta pamandung muda ba na ka nda tanawang na monung uda. Kalau kana kai kawanda la wiki na ba da tau parahaya ka wanda.